Mɛ ce lɛ́ɛ mi, mi kú dó zǎnzǎn. Azǎngagbe, azǎn 22gɔ́ ɔ́ gbe ɖo liasun ɔ́ mɛ. Mǐ ná ɖɔ mi mɛ nyí agbo xwégbe tɔn lɛ́ɛ ɖɔ jí ɖó hwɛ mɛ ma ɖó asú, alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ. Amɔ̌ ɖo égbé sín azǎn gbe ɔ́, nǔ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é kún sɔ́ ɖo linlin mɛ ó. Mi ka ná tunwun ɖɔ jí ɖó mi mɛ e nyí mɛ e bo da asú alo bó da asi lɛ́ɛ ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí kɔndókpɔ́ ɔ́, é ná ɖo mi mɛ we lɛ́ɛ tɛ́ntin. Hwɛ mɛ e ka nyí Bélier ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú kpowun ɖɔ jí ɖó akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná mɔ ɖɔ jí ɖó planète e nyí Mercure ɔ́, é ná nɔ gǔdo towe bɔ a nǎ bló économie gěgé ɖo égbé sín azǎn gbe. A ka ná tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó é nyí ɖɔ jí ɖó è ja économie bló gbé wɛ zɔ́n bɔ nǔjɔnǔ wá mɛ gɔ́n, è nǎ gbɔn akwɛ́ má ɖe tɔ́n ǎ. Mama é ná vɛ́ nú we ɖo sɔgúdo. Ɖokpó mitɔn e ka nyí Bélier lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú mi ɖɔ jí mi ná ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. Có ɔ́, é ka nyí ɖɔ jí ɖó azɔ̌ sín akpáxwé wɛ ɔ́, hwɛ mɛ e ɖo nukɔnyiyi ɖé ba wɛ, hwɛ mɛ e ɖo salaire ɖé ba gɔ́ ná wɛ ɔ́, é ɖɔ nǔ mɔ̌kɔtɔn é kún sɔ́ ɖo linlin mɛ ɖo égbé sín azǎn gbe ó. Wěkwín a ka ná zán wɛ wěkwín 14gɔ́ ɔ́, nú a jǎ xo ɖogongba nɛ́. Mi mɛ ka nyí agbo zunkanmɛ tɔn lɛ́ɛ ɔ́, bó ɖó asú alo bó ɖó asi ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí ɖó awǎjijɛ ɖo asú kpó asi kpó tɛ́ntin. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú kpowun ɖɔ jí ɖó nǔ e a tunwun ɔ́, é ɖɔ é kún sɔ́ ɖo linlin mɛ ó. Planète e nɔ ylɔ́ Jupiter, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ja zɔ́n bɔ a nǎ kpé mɛjɔmɛ ɖé, bɔ mɛ énɛ́ ɔ́ ka ná nyí asú nú we alo é ná nyí asi nú we. É ka nyí akwɛ́ sín akpáxwé wɛ ɖésú ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí wǔvɛ́ ɖěbǔ kún ɖe nú we ɖo akwɛ́ sín akpáxwé ó. Amɔ̌ nǔ ɖokpó ɖe a tunwun ɔ́ wɛ ɖɔ jí ɖó agbɔ̌n ná kpé agbaza ɖésú, ɖó ɖě e nǎ ba ná zán agbaza gbɔn é ná hú gɛ̌n bɔ agbɔ̌n ná kpé. É ka nyí azɔ̌ sín akpáxwé wɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú hwɛ mɛ e nyí Taureau ɔ́ ɖɔ jí hwɛ kpó mɛ ɖěbǔ kpó ɖo azɔ̌ wa wɛ, hwɛ kpó gbɛ̌ towe lɛ́ɛ kpó ɖo azɔ̌ wa wɛ, hwɛ ní ma ɖɔ jí ɖó nǔ e mi lɛ́ɛ ɖɔ ɔ́ jɛ́n ná dín ó. Amɔ̌ a nǎ tɛ́nkpɔ́n bó ná ɖɔ xó nú yě bɔ yě ná mɔ do nú nǔ e ɖɔ a ɖe ɔ́, bó ná si kpé bó ná bló nǔ e bló gbé a ja. Wěkwín a ka ná zán wɛ wěkwín 21gɔ́ ɔ́. Mi mɛ ka nyí we ɖo bǔ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó, mi ná tunwun ɖɔ jí ɖó xomɛsin ɖěbǔ wɛ ɖo mi tɛ́ntin ɖ'ayǐ, hwɛ kpó asú towe kpó alo hwɛ kpó asi towe kpó ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí fífá ná byɔ́ mɛ ganxixo élɔ́ mɛ. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú kpowun ɖɔ jí ɖó azɔ̌ towe wɛ ja myá nukún nú we, é kún nyí wǎnyíyí sín xó wɛ ná kan we ɖo égbé sín azǎn gbe ó. É ka nyí akwɛ́ sín akpáxwé wɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú hwɛ mɛ nyí Gémeaux ɔ́ kpowun ɖɔ jí ɖó akwɛ́ xó ɖaxó ɖé lɛ́ɛ ja ba we. Nǔ ɖaxó ɖé lɛ́ɛ jǎwe alɔ mi ɖó bɔ nǔ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ka ná nyí ɖagbe sín nǔ nú we. Hǔn hwɛ ní tún ɖɔ jí mi ɖó ná ɖo acéjí, bɔ occasion mɔ̌kɔtɔn wá émí kún ná jó dó ó. Hwɛ mɛ e ka ɖo lǐlɛ́ bó nyí Gémeaux bó ka nɔ nu sigá kpɛɖé kpɛɖé ɔ́, é ná jló bɔ a nǎ ɖɔ émí ná jó sigá dó. Có ɔ́, nú xomɛsin kpɛví ɖé wá, nǔ ɖé kpácá we tlóló a nǎ vɔ́ sɔ́ nǔ mɔ̌kɔtɔn ɖó nu. È ɖɔ hwɛ ní bló dɛ̌dɛ̌, kún nyɔ́ nú we ó. Ɖokpó mitɔn e ka nyí Gémeaux lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mǐ kún mɔ wǔvɛ́ ɖěbǔ ɖé nú mi ó. Mi ná mɔ ɖɔ jí nukɔn e ná tín mi ɖo azɔ̌ mitɔn sín akpáxwé bɔ ɖuɖéjí ná nyí mitɔn. Mi mɛ ka nyí Gémeaux lɛ́ɛ ɔ́, wěkwín e mi ná zán wɛ wěkwín 44gɔ́ ɔ́, é wɛ mi ná zán. Mi mɛ nyí Cancer bɔ mǐ ylɔ́ ɖɔ agǎsá lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí hwɛ mɛ e ɖó asú alo hwɛ mɛ e ɖó asi ɔ́, a nǐ tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó égbé sín azǎn gbe ɔ́, a nǐ hun nukún kpɛɖé, bó kpɔ́n nǔ e ɖo jijɛ wɛ ɖo xɔ towe sá, mama é ná fyán we ɖo sɔgúdo. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú kpowun ɖɔ jí ɖó mɛ e ná nyí asú nú we alo mɛ e ná nyí asi nú we ɔ́, mɛ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, a nǎ ɖibla nyí mimɔtɔ́ ɖo égbé sín azǎn gbe. Mi mɛ e ka nyí Cancer lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú kpowun ɖɔ jí ɖó nǔ ɖěbǔ a ɖo sisa wɛ ɔ́, hwɛ ní ma dó akwɛ́ jí gboo, nǔ ɖěbǔ a ɖo bǐbló wɛ ɔ́, akwɛ́ towe ní ma sukpɔ́ ó, ɖó égbé sín azǎn gbe ɔ́, akwɛ́ ɔ́ mimɔ tɔn ná vɛ́wǔ nú we kpɛɖé. É ka lɛ́ vɔ́ wá bónú a lɛ́ vɔ́ dó axi ná ɔ́, a nǎ ba kpo, hǔn e nǐ bló dɛ̌dɛ̌. É ka nyí lanmɛnánɔganjí sín akpáxwé wɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú kpowun ɖɔ jí hwelɛ́kɔ ɔ́, hwɛ ní tɛ́nkpɔ́n bó gbɔjɛ́ kpɛɖé, é ná wa ɖagbe ɖo agbaza towe mɛ. É ka nyí azɔ̌ sín akpáxwé wɛ ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí wǔvɛ́ ɖěbǔ kún ɖe nú hwɛ mɛ nyí Cancer ó, ɖagbe tíin nú we. Wěkwín a ka ná zán wɛ wěkwín 21gɔ́ ɔ́. Mi mɛ ka nyí kinnikínní lɛ́ɛ ɔ́, bó ma ɖó asú alo bó ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó planète e nɔ ylɔ́ Jupiter kpó Vénus kpó ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ja zɔ́n bɔ mɛ e ná nyí asú nú we alo asi nú we ɔ́, nǔ mɔ̌kɔtɔn a nǎ nyí kpíkpétɔ́. É ka nyí ɖɔ jí ɖó hwɛ kpó asú towe kpó, alo hwɛ kpó asi towe kpó wɛ ɖo kpɔ́ ɔ́, mi ná mɔ ɖɔ jí ɖó awǎjijɛ ná ɖe nú mi ɖo égbé sín azǎn gbe. Amɔ̌, wǔvɛ́ kpɛɖé ná wá ɖo hwelɛ́kɔ, bɔ nǔ mɔ̌kɔtɔn ná ɖibla dɔn xomɛsin wá mi tɛ́ntin, hǔn mi ɖó ná bló dɛ̌dɛ̌. É ka nyí akwɛ́ sín akpáxwé wɛ ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí hwɛ mɛ nyí Lion ɔ́, ɖěe a nǎ serrer ceinture towe gbɔn, ɖěe a nǎ wlí gan ɖɔ kɛn towe gbɔn, a kún ná ba bó ná bló nǔ mɔ̌kɔtɔn ó. È ka ɖɔ kpowun ɖɔ jí ɖó è mɔ akwɛ́ ɔ́, é zɔ́n bɔ è nǎ bɛ́ ɖó nǔ e jló mɛ ɔ́ mɛ ǎ. Nǔ e ma ɖó sens ǎ, è nǎ bɛ́ ɖ'é mɛ ɔ́, è ma lɛ́n nǔ mɔ̌kɔtɔn bó bló ó. Mi mɛ e ka Lion nyí wɛ lɛ́ɛ, mǐ ná ɖɔ lanmɛnánɔganjí sín akpáxwé ɔ́, mǐ kún mɔ wǔvɛ́ ɖěbǔ nú mi ó. Azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, è ɖo ɖiɖɔ wɛ kpowun ɖɔ jí ɖó mi tunwun ɖɔ ganxixo e mɛ mǐ ɖe din ɔ́, mi ná tunwun ɖɔ jí ɖó ganxixo énɛ́ ɔ́, é ɖo nyǐnyɔ́ nú mi wɛ ganjí ɖo affaire sín akpáxwé, projet ɖěbǔ sín akpáxwé bɔ mi sɔ́ ɖo ganxixo élɔ́ mɛ ɔ́, mi ná ɖó ɖuɖéjí. Wěkwín e mi ka ná zán wɛ wěkwín 19gɔ́ ɔ́, é wɛ nyɔ́ nú mi mɛ nyí Lion lɛ́ɛ. Mi mɛ ka nyí nyɔ̌nu ɖo alɔ jí lɛ́ɛ ɔ́, bó ɖó asú alo bó ɖó asi ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí xomɛsin kpɛɖé nɔ asú kpó asi kpó tɛ́ntin. È ka ɖo akɔ́nkpinkpan jɛ́n è nɔ ɖó, bó nɔ sixú hɛn asi, alo è nɔ sixú nɔ asúxwé. Có mi mɛ ma ka ɖó asú alo mi mɛ ma ɖó asi ǎ bó nyí Vierge lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó mi ná tunwun ɖɔ égbé sín azǎn gbe ɔ́, mi ná ɖibla kpé mɛ e ná yí wǎn ná nɔ mitɔn ɔ́. Có ɔ́, mǐ ná ɖɔ akwɛ́ sín akpáxwé ján wɛ ɔ́, è ɖo ɖiɖɔ jí ɖó a nǎ tunwun ɖɔ a nǎ zán akwɛ́ ɔ́ mɛ, mais akwɛ́ ɔ́ gěgé ɔ́, nyɔ̌nu wɛ a nyí ɔ́, súnnu wɛ ná yí sín así towe. Súnnu a ka nyí ɔ́, nyɔ̌nu wɛ ná yí gěgé sín así towe, bó ka ná lɛ́ vɔ́ tún nú we wɛ mɛ, hǔn a nǐ bló dɛ̌dɛ̌. Ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ ɔ́, lanmɛnánɔganjí sín akpáxwé ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí mi ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ bɔ nǔ e mi ɖo lǐlɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, mi ná kpéwú bó ná nyí biblótɔ́ égbé. Có mǐ ka lɛ́ vɔ́ ɖɔ nú hwɛ mɛ nyí Vierge ɔ́, bó ná nɔ nyi ɖo azɔ̌ towe sín akpáxwé ɔ́ ɖɔ jí ɖó xó ɖěbǔ ɖe hǔn, hwɛ ní tɛ́nkpɔ́n bó ma zán mɛ ó. Mɛ zínzán kún nyɔ́ nú we ó. A ɖɔ émí ná zán mɛ, a nǎ ɖu winnyá ɖo azɔ̌ towe kɔn. Wěkwín a ka ná zán wɛ wěkwín 29gɔ́, é wɛ a nǎ zán. Mi mɛ e ka nyí nǔdágan lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú kpowun ɖɔ jí ɖó mǐ mɔ ɖɔ jí xomɛsin kpɛɖé ná nɔ asú kpó asi kpó tɛ́ntin. Có hwɛ mɛ ka nyí Balance bó ma ɖó asú alo bó ma ɖó asi ǎ, è ɖɔ jí ní mɛɖé sín nǔ jɛ towe jí hǔn, ní kpankɔ́n mɛ bó ɖɔ n'i, é ná nyí xó jɔ xó bɔ mɛ ɔ́ ɖésú ka ná yi ɖɔ xá we. Ɖokpó mitɔn e ka nyí Balance lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú mi kpowun ɖɔ jí ɖó akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mi ní tún kpowun ɖɔ jí ɖó nǔ gěgé ná tín bɔ mi ná bɛ́ akwɛ́ ɖ'é mɛ. Nǔ gěgé ɖo te bɔ mi ná ɖɔ mi ná bɛ́ akwɛ́ ɖ'é mɛ. È ɖɔ mi ní tún lɛ́ agbɔ̌n jí kpɛɖé hwɛ̌, cóbó bló nǔ mɔ̌kɔtɔn. Mi ka ná tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, amlɔ mi ná dɔ́ tawun bɔ é ná nyɔ́ nú mi. Amlɔ mitɔn, mi tɛ́nkpɔ́n bó ní kpé mi ɖo égbé sín azǎn gbe. É ná zɔ́n bɔ sɔ ɔ́ mi ná fɔ́n ganjí. Mi ka lɛ́ vɔ ɖɔ mi mɛ e balance lɛ́ɛ kpowun ɖɔ jí ɖó azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mi mɔ ɖɔ jí ɖó mi ɖó ɖuɖéjí ɖo azɔ̌ sín akpáxwé. Énɛ́ wútu wɛ mi ɖɔ mi ná mɔ mi dandandandan. Bɔ mi ná mɔ mi ɔ́, ɖě mi ná zé nǔ gbɔn, ɖě mi ná bló nǔ gbɔn bɔ nukɔnyi ná tín nú mi ɔ́, mi ná ɖɔ. Wěkwín e mi ka ná zán, mi mɛ e balance lɛ́ɛ, wɛ wěkwín 22gɔ́ ɔ́. Mi mɛ ka nyí agǎsá lɛ́ɛ ɔ́, mi ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó hwɛ mɛ ma ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, Mi mɔ ɖɔ jí ɖó asú kpó asi kpó sín akpáxwé ɔ́, kɔndókpɔ́ ɖe, awǎjijɛ ɖe. Bó có ɔ́, a ma ka nyí lɛ́ vɔ nyɔ́ bló ǎ, xomɛsin kpɛɖé ná wá. Nǔ e có xomɛsin ɔ́ ka ná wá wɛ nyí ɖɔ étɛ́? È ɖo ɖiɖɔ jí ɖó jalousie kpɛɖé kpɛɖé ɖo xwé gbe. Wǔhwínhwán kpɛɖé kpɛɖé ɖo xwé gbe ɔ́ nɔ zɔ́n bɔ wǎnyíyí ɔ́ é nɔ lɛ́ vɔ jínjɔ́n ayǐ. Hǔn é nyɔ́ hú è ma ɖo xó kɛ ɖó nu kɛ dó mɛɖé wú wɛ ǎ, è ka tagbajɛ, è ka lɛ́ vɔ xó ɖɔ xá mɛɖé wɛ ǎ, énɛ́ ɔ́ lɛ́ vɔ nylá hú bǐ. Mi mɛ ma ka ɖó asú ǎ, mi mɛ ma ɖó asi ǎ, mi ná tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó mi ná kpé mɛɖé, bɔ é ná ba mi ná da mi, alo é ná ba mi ná nɔ kpɔ́ xá mi. Có ɔ́, mi ɖésú gbɛtɔ́, mi kún ná jló nǔ mɔ̌kɔtɔn ó, ɖó jló koko mɛ ninɔ ɔ́, é lɛ́ vɔ kpó ɖo jǐjló mi wɛ. Mi ka ɖɔ mi ɖɔ jí ɖɔ akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mi ní tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó mi ní vɛ́ ɖó ayixa kpowun bó zán akwɛ́ mitɔn. Mi zán ayixa, mi zán kpó ayixa kpó ɔ́, wǔvɛ́ ɖěbǔ ɖe nú mi ǎ. Bónú mi ka já bɛ́ akwɛ́ ɖó nǔɖé mɛ ɔ́, è ɖo ɖiɖɔ jí ɖó è ma sɔ́ ayixa nyanya bó sɔ́ ɖó tamɛ bó ɖɔ yége, un sɔ́ ɖ'é mɛ jɛ́n, é má ná gblé nɛ́. Éeǒ, è kún nɔ bló mɔ̌ ó. A bló ján wɛ ɔ́, ɖagbe ná tín we. Ɖokpó mitɔn e ka nyí Scorpion lɛ́ɛ ɔ́, mi ná ɖɔ nú mi kpowun ɖɔ jí ɖó azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, è ɖɔ mi ní lɛ́ vɔ ɖó jiɖiɖe, bó ka lɛ́ vɔ fɔ́n tawun ɖó miɖée wú, bó lɛ́ vɔ ɖó akɔ́nkpinkpan. É wɛ mi ná ɖó bɔ ɖagbe ná tín nú mi. Wěkwín e mi ná zán é wɛ wěkwín 13gɔ́ ɔ́. Mi mɛ ka nyí gǎdátɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, mi ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó mi ní tunwun asú kpó asi kpó tɛ́ntin ɔ́, xó fífá ɖe, kɔndókpɔ́ ɖe. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, Mi ná ɖɔ nú mi kpowun ɖɔ jí a nǐ tunwun ɖɔ semaine élɔ́ mɛ ɔ́, mɛ nɛ́ asú nú we alo mɛ nɛ́ asi nú we ɔ́, a nǎ ɖibla mɔ mɔ̌kɔtɔn. Có ɔ́, mɛɖé lɛ́ɛ ɖo mi mɛ bɔ è mɔ tlóló, è nǎ lɛ́ vɔ dó vɛ̌ ná. È ka ɖɔ jí nǔ mɔ̌kɔtɔn lɛ́ɛ bǐ xwíí ɔ́, é nɔ wá rattraper mɛ wɛ. Sagittaire ɖokpó ɔ́, mi ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mi ná ɖó nǔ élɔ́ kpɛɖé, mi ná ɖó wǔvɛ́ kpɛɖé ɖo akwɛ́ sín akpáxwé, mais kún ka nyí nǔ bó ná syɛ́n ɖěbǔ ó, ɖó planète gěgé ɖe tín bó ná wa ɖagbe nú mi, bó ná sɔ́ mi ɖó aga ɖo akpá énɛ́ ɔ́ xwé. Bɔ é ka nyí lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ jí amlɔ, è nǐ tɛ́nkpɔ́n bó dɔ́ amlɔ gɔ́ ná, é ná wa ɖagbe nú mɛ ɖo agbaza mɛ. Có mi ka ná tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó ényí azɔ̌ sín akpáxwé wɛ ɔ́, è ɖɔ ouverture gěgé ɖe nú mi, ali gěgé já hun nú mi, taɖagbe gěgé já tín nú mi. Mɛ e ko ɖɔ xó mɔ̌kɔtɔn nú mi ɖɔ émí ná aider mi ɔ́, è ɖɔ mi ní ma jó vɛ̌ nú mɛ mɔ̌kɔtɔn gbeɖé ó. Wěkwín e mi ka ná zán wɛ wěkwín 14gɔ́ ɔ́. Mi mɛ ka nyí yɛhwezogbannɔ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó ɖě mi ná bló gbɔn bɔ fífá ná nɔ asú kpó asi kpó tɛ́ntin ɔ́, é wɛ mi ná lɛ́n. Có mi mɛ ma ka ɖó asú alo mi mɛ ma ɖó asi ǎ, mi ná mɔ ɖɔ jí ɖó nǔ mɔ̌kɔtɔn ɖě kún ɖo linlin mitɔn yí wɛ ɖo ganxixo élɔ́ mɛ ó. Bɔ mi ka ná tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó ényí azɔ̌ sín akpáxwé ján wɛ ɔ́, alo akwɛ́ sín akpáxwé ján wɛ, ɖo ayi mɛtɔn ní ɖo te. Nǔ e ma ɖe yɛ ma sɔ́ nú mɛ, nǔ e ma ɖe yɛ ma ɖɔ nú mɛ bɔ è nǎ bɛ́ akwɛ́ ɖ'é mɛ wutuwutu ó, ayi mɛtɔn ní ɖo te dandandandan ján wɛ. Mi ka ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mi mɔ ɖɔ jí mi ná ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. Wǔvɛ́ ɖěbǔ kún sukpɔ́ nú mi ó. Nǔ ɖokpó ɖě mi ná tunwun kpowun ɔ́, é nɔ jí ɖó azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, ɖo azɔ̌ ɖěbǔ wɛ bɔ è ja bló hǔn, è nǐ tɛ́nkpɔ́n bó ɖɔ xó xá wegɔ́ mɛtɔn. É tlɛ nyí azɔ̌ví e bó ɖo fínɛ́ ɔ́, è nǐ tɛ́nkpɔ́n bó ɖɔ xó xá ɛ bó ní tunwun direction e mɛ a xwè gbé ɔ́, mɔ̌ ma é ná wá vɛ́ wǔ nú mɛ. Wěkwín a ka ná zán wɛ wěkwín 10gɔ́ ɔ́. Mi mɛ nyí Verseau lɛ́ɛ, mɛ e ɖo Verseau nyí wɛ lɛ́ɛ ɔ́, mɛ e nyí sinkɔntɔ́ lɛ́ɛ nɛ́, mi ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí mi mɛ mɔ̌kɔtɔn lɛ́ɛ, ɖěe ko ɖó asú alo ɖě ɖó asi ɔ́, mi mɔ ɖɔ jí xomɛsin kpɛɖé ná ɖo asú kpó asi kpó tɛ́ntin. Có mi mɛ ma ka ɖó asú alo mi mɛ ma ɖó asi ǎ, mi ná mɔ kpowun ɖɔ jí ɖó égbé sín azǎn gbe ɔ́, mɛ ná nyí asú mi alo mɛ ná nyí asi nú mi ɔ́, nǔ mɔ̌kɔtɔn mɛ gěgé ná ɖɔ émí ná sɛkpɔ́ mi. Có mi ka ná tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, é ɖɔ jí ɖó nǔ gěgé ná tíin bó ná hun ali nú mi. Planète gěgé tín bó já nɔ gúdo mitɔn bó ná hun ali nú mi. Bɔ akwɛ́ e zán mi ɖe, akwɛ́ e nɔ te kpɔ́n mi ɖe ɔ́, mi ná kpé bó ná mɔ nǔ mɔ̌kɔtɔn yí, bó ná lɛ́ vɔ mɔ affaire ɖagbe bó ná bló. Có mi ka ná ɖɔ mi ɖɔ jí lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, nǔ ɖokpó ɖe mi ná tunwun kpowun ɔ́ nyí ɖɔ jí ɖó mi mɛ nyí Verseau lɛ́ɛ ɔ́, mi ná tunwun ɖɔ jí ɖó xomɛsinsin gbagbagba mi ná ɖe kpo. Mɔ̌ ma nǔ e è nɔ ylɔ́ ɖɔ tension ɔ́, é nɔ ya wa nǔ xá mi mɛ nyí Verseau lɛ́ɛ. Có Verseau ɖokpó ɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, mi ka ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó ényí azɔ̌ sín akpáxwé wɛ ɔ́, ɖuɖéjí ná tín mi tawun ɖo azɔ̌ sín akpáxwé bɔ é ka ná víví sise nú midɛɛ ɖésú. Wěkwín e mi ka ná zán wɛ wěkwín 17gɔ́ ɔ́, é wɛ wa ɖagbe nú mi, é wɛ hun ali ɖagbe nú mi bɔ mi ɖu akwɛ́ wá xwé gbe. Mi ka ná ɖɔ mi mɛ nyí hweví lɛ́ɛ, bó ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó wǎnyíyí ɔ́, é ɖo aga ɖé nú mi, bó ɖo ɖagbe wa nú mi, bɔ wǎnyíyí ɔ́ ɖě ná jɛ ɖě jí ɖo asú kpó asi kpó tɛ́ntin. Mi mɛ ma ka ɖó asú alo mi mɛ ma ɖó asi ǎ, mi ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó mi kpé mɛɖé, bɔ mɛ mɔ̌kɔtɔn é ɖo promesse ɖaxó ɖaxó lɛ́ɛ bló nú mi wɛ bɔ è ɖɔ. Mi ka ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó ényí planète Saturne ɔ́ ɖo ɖagbe wa nú mi wɛ ɔ́, mi ná tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó akwɛ́ sín akpáxwé wɛ ɖo ɖagbe wa nú mi ɖe, bɔ é ná zɔ́n bɔ akwɛ́zínzán gidigidi ɔ́ mi kún ná zán ó. Mi ja akwɛ́ ɖěbǔ zán gbé ɔ́, mi ná lin tamɛ kpɔ́n dandan hwɛ̌ có ná yi bi blótɔ́. Énɛ́ ɔ́ ka ná nyí ɖagbe nú mi ɖo sɔgúdo. Mi ka ná lɛ́ vɔ ɖɔ nú mi mɛ nyí Poisson lɛ́ɛ kpowun ɖɔ jí lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mi kún mɔ wǔvɛ́ ɖěbǔ nú mi ɖo lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ó. Mi kún mɔ nǔ mɔ̌kɔtɔn ɖěbǔ bɔ é ná dɔn mɛ yi kú ó, mi mɔ azɔn mɔ̌kɔtɔn ɖěbǔ nú mi ǎ. Mi ka ná tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó azɔ̌ mɛ ɔ́, è ɖo ɖiɖɔ jí ɖó nǔ e ko nyí nǔ bó ná byɔ́ xó gěgé ɖiɖɔ ɔ́, bó ná byɔ́ xomɛsinsin ɔ́, è ɖɔ è ma kɛn dó nǔ mɔ̌kɔtɔn mɛ ó. Bónú égbé sín azǎn gbe ɔ́, hwɛ mɛ nyí Poisson ɔ́, wěkwín a nǎ zán, é wɛ nyí wěkwín 19gɔ́ ɔ́, é wɛ a nǎ zán bɔ ɖagbe ná tín we. Dah Mehou Rabbi Tan, un dó gbe nú ɖokpó ɖokpó mitɔn, bó ɖɔ é ná cɛ nú mi. Pour ne pas rater les prochains numéros, abonnez-vous à notre chaîne. N'oubliez pas d'activer la cloche de notification. À bientôt.